Kamni mo, kamni gila ne. Abure sorong re abi kisisa are chikbu kat kyop bamu singka. Abi re along chikbu are kyop del migong re, along athu re shu le shu po kat, tufong kat laple sisa. Laple sisa tenka abi re lo mana chikbu kyop bamu. Abi chong re long du thung ni, tuso i chong. Abi la long ka thamu nyimbu abi ka. Ore hudum re dut dam na re along long are hudum do chikbu la kyop bamu. Along re kusisa nyot are sa chikbu kyop le lat mo me. Along abi re pru la thap na nak gat bunyi. Abi re kam du thung ni telo, en alom na zuk thung ni mo. Are re alo athu ni en amat bare are zang chikbu kyop na re, along abi re pru la lok na re, along la abi la nyot sa tufong hun chit ni mo. Chikbu re utet ajik te kyop mayen. Adu gurung la thap la ma la kam kam kyop thung ni.